Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хаалһин җисәнд һол оньг иргнмүдин эрүл-менд болн әмнд тусхагдна. Эн учрар Р-216 замин төр таңһчин Олна палат босхв. Эн участкд хаалһ му биш билә, зәрм ормар шин кесн хаалһас сән билә гиҗ Олна палатын һардач Батр Мучаев темдглв. Һанцхн федеральн зам биш, олн әмтн амрдг Героймудин аллейд күцәгдҗәх таалңгин көдлмш бас сурврмуд босхҗана. Хальмг Таңһчин Олна палатын гешүн Александр Шеметовин темдглсәр, эн балһсна һол гишң ормд сәәхн йоста керл болсн бәәдл тогтах кергтә. Элстд эврә көдлмшән цергт бооца тогтаҗ авдг мобильн пункт цааранднь давулҗана. Эндр көдлҗәх инструктормуд цуг кергтә документсиг шулун болн чик кевәр орулҗ өгхд нөкд болна. Иим керг күцәҗәх инструктормуд таңһчин цуг райодар бәәнә. Эдн агитационн көдлмш кеҗ, документс бичхд, цуг кергтә тоотс күцәхд болн ямаран льгот, тетквр авхинь медхд дөң болна. «Мини бизнес» региона цутхлңд өлг-эдин кадастров үнин туск бачм төрмүдин күүндвр давв. Хальмгин арһлачнр өлг-эд тоод орулһна амр болхсиг болн электронн сервис олзлҗ болхиг медҗ авв. Энүнә йовудт өлг-эдин рыночн үнин тоолврин болн бәәдлин, дәкәд болхла баһ болн дунд бизнесин субъектмүд дөңнлһнә тускар келгдв. Россельхознадзорин региона заллт Таможнь ниицәнә реестрт орх предприятьмудин аттестац цааранднь давулҗана. Эн саамд аттестац хойр хальмг производств кев, негнь миис-нохасин хот һарһдг, даруксн ноос авч хадһлх предприять болв. Заллтын темдглсәр, эн хойр предприять аттестацин ашар Таможнь ниицәнә негдсн ветеринарн-санитарн некврлә ирлцҗәнә. Миис-нохан хот Хасгин орн-нутгур, хальмг ноосн болхла Беларусь Республикүр йовулгдхмн. Таңһчин цаһан седклтә әмтн шишлң цергә операцд орлцҗах цергчнрт дөң болҗана. «Манахсин төлә 08» штабд волонтермуд өңг далдлдг гөлм кеҗәнә. Эндәс мана һазрин улст белн эдл-уш йовулгдна. Ямаран кевәр белдҗ, кергтә кегдлмүд йовулдгиг мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Дәәлдхд амр бишиг Евгения Шарапова сәәнәр меднә. Эн күн эврән Ар Кавказд Чеченск Республикд оперативн багд церглҗ йовсмн. Ода амрлһнд бәәх Евгения Николаевна шишлң цергә операцин орлцачнрт дөң күргхиг ик чинртә керг гиҗ тоолҗ, «Манахсин төлә 08» буйнч көрңгин штабур ирҗ гөлм гүрнә. Шишлң цергә операц эклсн цагасн авн төрскнч седвәрмүдин «Манахсин төлә 08» буйнч көрң кесг гуманитарн дөң илгәв. Энүнд эм, хувцн, тактическ дамнур орв. Татьяна Наминовна нааран ирҗ, шишлң цергә операцд йовх улст чидләрн дөң болна. Сул цагтан зәрмдән өрүн эртәс асхн күртл штабин герт нөкд болна. Шишлң цергә операцд дөң күргхинь өөдән чинртә керг тоолна. Кенчрин тасмсиг хальмгуд «Уралан», «Вместе мы сила» дуудврмуд болн дууһин айс соңсҗ гөлмд гүрнә. Хальмг улсин «Эрктн» ансамбль цуг медсн дууһан дуулҗ, көдлҗәх улст урмд өгнә. Чтоб солдатики мои все домой придут, ты приди, приди, рука. Цаг нег ормдан зогсхш. Энүг дахҗ җирһлин кем давна. Гөлмд гүрсн бичкн тасмс ахр ишкдләрн диилвр өөрдүлҗ йовна. Аҗин Светлана, Конан Алтана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. «Новые люди» партин элчнр Таңһчин Олна Хуралын суңһврт орлцхан зәңглв. РИА «Калмыкиян» барин цутхлңд давсн брифингд олна зәңгллһнә журналистнрла болсн күүндврт эдн давх суңһврт орлцх сурврмудын тускар келгдв. Өмн йовх Геляна Ванькаеван темдглсәр, кесг цагин эргцд хаһлх олн төрмүд хурв. Цуг эдн Хальмгин әмтиг ик кевәр үүмүлҗәнә. Региона спортын цутхлңд спортын школмудын хамцу командсин сурһлачнрин зуна белдвр давҗана. Футболистнр, хоккеистнр, боксермуд, теннисистнр нег командд хурҗ, җилин эргцд авсн спортын белдвр ясрулҗ, нег ухата улсла харһҗ, олн спортар соньмсх арһ бийдән авцхав. Хоккейин тренер Денис Бенгин келсәр, талдан спортын школын нег ухата көвүд-күүкдтә харһх бәәдл баһчудт туслна. Үй настар спортсмен урмдта, чаңһ болна. Зуна амрлһнд спортсменд эврә спортын белдврт салу онц оньг тусхахд амр болна. Элстд «Баһчудын балһсн фест» субсойлын фестиваль давхмн. Бииһин баттл, граффити, армспортын, воркаутын, стритболын марһас орлцачнриг күләҗәнә. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, энүнд ямаран чигн наста улс орлцҗ чадҗана. Тиигәд цуг ирх саната улсиг фестиваль күләҗәнә. Фестиваль така сарин 15-ла, 16-ла давхмн. Түрүн өдр фестиваль Диилврин талвңд, хойрдгч өдрт цуг керг-үүлдврмүд «Ойрат-Аренад» болхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.